Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Азиз подписчикар, мигьманар йишни каналын «Цахур йихъбы санаб». Зы ворна Наоми Рамазанова. Гъийна ши кӀыры гьелесын Рафаэль Чожийылхъа, Афкан Муллайылхъа, манбишихъа гееб уфтана, дюзина гаф иб. Ненгъуле децӀа Рафаэль Чожий, мана ворна ценкайна харна Цахурской национально-культурной автономии. Рафаэль Чожийис ыкканан Цахурский район гьаас, диндийин постбы ачмишаас йишни миллетыс, са сангъуенке дыхъас, хъыгъас. Са инсаныки, азыр инсаныква дябы гьиваас ахан кар деш водун. Манчие гора ши гьарна йихъе гьужо жуке ахан кумак аас ыкканан Рафаэль Чожийис. Нишхъа бона иш жамаат хайин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь. Гьурматкан жамаат, йихъер. Мигьман аравур Мулла Афкан. Афканака са майни хилиже мактабе хъатхъын. Гьам эм угълу эйхье, гьам гугьарбы мактабе интернате хъатхъы, Бакее ад сажигее хъатхъы, знай вуже. Яни иште, яни хуб дюри, иште гаф. Авхъа хъаъан маши, йикӀел хъалесын, йикӀел хъалесын карбыд хатта бу. Яни хъийни негъылбы гьамахуд, масала къабучи, чен сикӀылвайни миллетни сана вухайличе, сана вухайче. Яни гьамахуд йишин делиста жаванаршин арее эли маммуни акъаммиш то баши, жуке зас ти жо ала суал вуже зас. Гьамни суалыс сашти зас ыкканан жусуд гыр кумусиз скилдаман изагь гьаасна аби махбуха. СССР дагъылмиш есмега йишин сергьадбы гьаммаша ачух ти, гьаман шикылее жилд сергьадбы ачух. Гьаман маша йишин йихъер, гыр гьам йишин быкри миллет гьаммаша са хамат. Яни шале сергьадбы гьужо ха ацӀе деш, ахъа вохъа, ахъа вуха, урушбы ыха шени Генжайни, Зердабни сурабышил къамега, Азербайжанни ман хилиже ман Кюрдамир, Ажнавур, ман сурабы йишин урушбы ыхайн гьаммаша. Юханис махъа вуха, къовуха, яни гьини Дагъыстанни суралбишин во, бишин йихъер, гьаммаша мани даварашка сана вуха. Яни мигьманийвалла, гугьарийвалла, гьамбазийвалла утум вуха. Сана сангъус къамише баши вуха. Сабы мега, яни пешебыд угьи, яни гьамахуд фикра пешебыд гьаман са ыха, пешекарийвалла са вуха. Къадар къамишиси гьамаша гьурмат дивхуна. Гьарни ханче са гьарангу, яни кумагын гьаракат ин мана хъатхъы якъил ас. Махдун карбыд ыхай мавжин. Нимее дагъамийвалла вишейиб, ман искӀанчи мани вахтал дин, иман ыха. Яни етимбы авху деш, ненежаб къалав, ненгъежаб гьаман етимбы авхун шагьар къалаву деш. Мани гугьарбише са авхъа хахъа. Закей яни йизде одюл дурни эми угълу, эм хидл эки ташне, йизде эм къызина гаде Афкан. Саб ашени заха сажа сана эмиси вор. Гьамахур мамаси вор, саб ашени. Анжах заха эмир, мамир геб воб, няси, гьамахуб мамы етим авхиймы са хизане, са аиле вуха, са аиле шине вуха, яшамиш вуха. Яни журав деш чожаршини авха сана санги, йичубишни вуха сана санги, сана мухаббатыка вуха. Зас йикӀел Гьажмурад эми эс, Аллагь жус рагьмат аана. Жуна чож Жеби эми, Жабраил эми шени Сарбаш ешемиш хьена, зас йикӀел мана. Эмун эмий Сарбаш ешемиш хьена, Жабраил эмий ян башына. Эмун эми мана зара-зара хиве хъани арайли. Яни шас мани мегани мана хуш ыхьа, ари мана ыкки кана гозет аана ян баши. Мана къыдим олду, къыл олду, мана игъи карашинче араннани сувагылни хивеехъа. Яни жуни йичейсхъа Хаджи маб Аллагь жас рагьмат аана. Гьажмурад эми, мана хъоокъо, хивуни къырагъыл хав гьишин йивуд, мана эвиле шангъани иттанашей. Наммаша жун жибее къанфит эйхье, сама шакарын тика эйхье, шенчама худка галет эйхье, гьужо эйхье де шамагъар вуш къаршыламиш аананий. Де гьакӀеден ман кар, манимы зас яддашы, манимы ахуд. Демели, гьамни инсанын урыка сана махуд ыха. Мухаббат ыха сана сангъун арее. Къамише бхес гьаракат, яни гьарна кимни ыха. Едар адамершин ишил аливку деш, адамер едаршин ишил аливку деш, нахун эс, хурумбы жураб вуха, хадиву арме сабме, мигьманийвалла, зараба-зараба гиму сабайле вуха хамди. Сабы мега къадим хайбише жад эйхье, сана самшан къабух ка мигьманас бжо ас. Яни махуд чха гурад мухаббат ыхайн, маъаб жура ас, жура вуха жад деш йишин миллет, эс уве жур хажат деш мысажад. Ман СССР дагъылмиш ыхайли гойне сергьад бухкады. Ман бухка къост ла дагъамийвал камега, или гьама поколение чакӀы хъуха, яни сана сангъус къамиш охи деш. Яни гьамахуд искӀанчи йишин акъала дипху, гьапкӀын хъабис сикӀылда дагъамда ыха, дагъам хъыха. Къийнийни йыгъыл йишди ЦНК-на максадбы сахам номна чамна сергьат ачмыш гьаъас. Къони гьаман йишин миллет таштыни Дагъыстанни сурали эйхьен къони шлагбаумни арее водун, къони постуни арее вод. Яни саул кал ихьеейид, сабе ман просто низди зас ман къаммишехьес ахадеш, ацӀа дешде шавусме гьаман хош къаме къо, деш яхмагъут ухаме югда, ман де закӀле ацӀа деш, нааъас ман йиши миллет манинишис оьпху. Илгъамега, махъа турист илкъамега къийнийни йыгъыл даже дагъамийвалла вуччуд. Шу къамега хиледже гозетяв и машин ахрезин, София касана илкъамега, махъа малумат алятӀас мухталиф, ман фото, малумат, паман джамаъатыка гоьруьшус. Шанбишис вухкъамега мааъиб хиледже гозет гьаъас, яни гозет гьаъас дяпкӀы муджаб, шака сана ыхьана Адил чодж, Аллагь джун сагъда гьаъана, махуд хачи, манкъуни ыхьайка гораме деше мана ацӀаванме, нахудме де гьаманбиши скӀылба зараба къавку, яни ге гьиваджы деш. Гьам вахтын масала вуд, яни шас агар мааъад йишин миллет санад ихьесдимега эвели за ала гьаман гедж-геджки гьаман сергьат бакъанас аманче. Яни ишани асуканчи мани йишди чӀакӀамбишис едихар аскан, лазим джигабишеехъа мектуб окӀанас уканчи, мана сергьат вахталашмыш ушеджем. Шен Азербайджанни сурал ыхьа, йишди сурал ыхьа. Чунки манчин шас, йишди миллетис, хеппа дагъамийвалла оле. Ши къийлетти къаммиш де баши вигал. Йишди джаванаршини, джегьилершини арее хетта-хетта гьуджатбы эхье, манчихне сана-санкъус лазим дешин гафбы гьаъа, араби илекка, гогьрийвалла ивигал, гьамбазийвалла деш. Нахуни мугьуббат деш, миллетни арее, гьама сакӀ уйра къона вукӀа къоми вехьи ма анджах умуми гьисабаршени оджилни хине дешим гьапкӀын къабын. Яни хизамишка сана саджиге. Йишди вакъамегаб, йишди чӀакӀым вакъа, даватбишеехъа, йичийс къава вакъа, чоджус къава вакъа, йишди джаванар махуб вакъа деш. Яни гелесыми ини Русияни чӀакӀыни-чӀакӀыни шагьарбишеехъа къабайли ишлемишеепхьес. Яни махъа Азербайджан хъапкӀыни манимекан мааъ ишлемишеепхьесыб вохье деш, иши махуб манбишдиме. Дагъамийвалла нахун эс, мизыб къаммиш вохье, къоткун увгье. Яни оджил вухьийму гьам Азербайджан мизыб вацӀананий. Къийнийни йыгъыл Дагъыстанни сурал вухьани рутулашиб, лезгибишиб, цӀаӀхурашикӀлеб, аварашикӀлеб гьамна Азербайджан миз вацӀана. Яни Азербайджанна миз манкъа махуб вухьа дешен, йишдимега общий миз вухьа, умуми миз вухьа, мани мизел йишанавий йишдимега рагьат ыхьа. Ниме Азербайджан мизел йишанавий, мани вахтал йишди мизел мани мактаббишее дарсбы идаткнеийд, ши йишдамис амма ши ваджына. Яни шас саджоб Азербайджан мизел къадимид вадуму. Амма худ. Замни Афганын гьувуни суалыс де зас огилджани ман эскан гьаште гьамад хъыйна, гьайни хуб скӀылаб гьаваска ди Урусат чей, кофе, логами чей, завтрак гьаъа. Каф гьамахуб дибгъыл гьаманчике, ди ур гьайна илякки мушени Сафан Гюлбенис, йичу йишди, дихын вуджо, видеоролик Сафанын шеч къавку, рус мизел свагъыл хунаше. Манчиле гони йишда ворна Мубариз, Аллагь джан сагъда, джаму сагъда гьамгыр гыргын. Манкъуни мультик илякка хиледже кефу дешен къалкъмышхьа. Амма худ шадевхьа, машаллагь, шайни худ Гьарун къе са сурали, са гьисабаршени йишди гьамни максадбишеехъа де саба гьисаб фундамент сарун къе са карпуч адени, амма худ. Яни, образное выражение, да. Ман йишин меденият уфтан ихьес, ижид къаммишхьесын гелесын гьаъас, яни йишди арее тамашаба адихьесын, акъана бу зарафатбы ихьесын мо. О, тамаха худас канчи къийнын шака. Аман, йишди арее гьаммаше югун эймишхьеджен. Яни махуб илякки сана-санкъул къоямишебхьи, сана-санкъус къавджес ыкканас. Вот. Мо этот Афган ва алесын джаваб, яни эхье, гьаман чӀакӀаб чабасте. Къадим мугьаббат арзуламиш гьаъа, гыргыни йикӀ къешни сана-санкъуни арее. Сана-санкъухъа шу гьурмат гьувка арзуламиш гьаъа. Амин. Гуч бирлик эвлонна, бели. Амин. Шу санабиши хетта карбы гьаъас. Бели, иншаллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бобшим. Бели. Амин. Шу санабиши хетта карбы гьаъас. Бели, иншаллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бобшим.